Ka, roseng yang, langsung di, yang sing bo, ichina re·babo. Ini gimin an·chingna ia angni beres kya, Simila pagipa, jaisang pajonggipa, salchipa, aro gitcham angna skang kasugipa, keti, jaisang pajong a. Uni min uamang an·chingko songko nokko re·dila, Jisuona an·chingko dila, mondoli bebera·ani sakantiko ua jakkindile an·chingko re·dila. Uni min an·ching uako mandera·pilskana gita, nampajaoba, bokpajaoba, alamala bibal mangmangkon, ka·saani chin gita mangmang, ia bibal balprakko uamangna on·a sienga. Ini min na·simang, ia gamchat mingnamjaoba, na·simang ka·sapae ia bibal on·aniko ra·chakode, na·simang sakantiko mittelgen. Ini min da·o bibalko da·o ra·bagen, iano angni aganatgipa me·chikmarang da·o na·simangna bibalko on·gen. Ra·babo. Hai, an·ching jakpa dokna hai, gimikan mo, hai, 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 hai. Hai, jakpa dok mo, hai. Indake ma, da·o ia an·ching songni bi·sarangko skina gita Sunday school teacher-rangko donahachim. Uamangna da·o an·ching. Mikkangona na·simang re·baskaode nambatgen mo. Aro Gilbert. Chawarigipani palmanigipa ia skona. Bilsi gimik an·chingni bi·sarangko bimchipe skiaha, uamang namen kam ka·aha, picnic-rang cha·dilaha, aro bi·sarangna kusi ong·anirangko on·aha, uni min an·ching mamungko uamangna on·toskana man·ja, uni min an·ching da·o gamchatja mingnamjaoba bibal mangmangko uamangna da·o an·ching boksis gita on·a, aro uamangna ia gilgimin tangka cha ringna mangmang, ia envelope-o 1000prak tangkako uamangna chipimina bibal baksa an·ching uamangna on·a. Uni min na·simang ia bibalko ra·bitgiparang sakgittam da·o, uni min na·simang nambatgen. Uni min an·ching pilakan hai chadenge uamangna jakpako dokatna hai. Hai, hai. Ia, indake da·o anga ia maiba mic-ko da·o president-ni jako on·na sienga. Ia nigimna ia dalo, na·simang sakantikoba iano tom·bagipa pilak manderangko ia an·chingni mikkango dongenggipa secretary, president, advisor, ketigi, ia gipokba matchotaona an·ching tom·tom dongdilbo. Ia Dantula Merong Jakkep aro Saint Joseph iarangni gimin, ia maiba general report-ko da·o an·ching on·a sikai nokne. Ia Dantula Merong Jakkep aro Saint Joseph-ni, aro Saint Mariam-ni, Saint Mariam Sudarshon-ni, TDCIM-ni, iako minggittam mingbriko man·gope aganatana jota sulsul an·ching iako report da·o mingprakprak, skanggipa Dantula Merong Jakkepniko an·ching da·o general report-ko knana skachengenga. Indake mang an·ching. Indake mang an·ching bilsi gimiko an·tangtangni man·aoniko. An·tangtangni man·aoniko daksambi on·anirang. Bilsi gimikni total report-ko an·ching nangna, mo. Dantula Merong Jakkepni tangka bilsi gimikni 45,080ni tangka paisarangko man·aha. Indake parish-chi submit ka·gipa 9,690ko submit. 9,630ko submit ka·aha. Indake uni aro balance 35,455. Unoni da·oba merongni baki dongtaia, 1,400 donga. Indakemang da·o balance dongrikgipa 32,590 tangkarang dongkuenga. Ia tangka paisani report-rangkora chun kayama. 32,590 da·o balance donga jako. Indakemang ba tangka buka sani ninga ketok nai bujo. Indakemang an·ching bilsi gitchamrangko niatgenchim ong·ode. 6,000rangni gita promotion ong·a gita nika. Batgipa re·anggiminrango 38rangona situako ika gita dake nika. Indake 7,000rangni gita advance ong·dapanga. Mo. An·chingni bilsi gimikko jaksami an·chingni on·anirang. Indake na·simangna ian bilsi gimikni imon ba record-ko na·simangna parakata.